C'est celui-là. Ouais, ouais. Oh, vous me mettez une question. Lès clês, i vont dins l' sud-ouwès'. Sud-ouwès'. C'èst l'Angelus, ça. Oui, c'èst l'Angelus. Bin, bondjoû tot l' monde, c'èst mi qui va fé l' visite di B'hô. Bondjoû tortos, binv'nûwe à l'èglîje di B'hô, èt dji v' swète à tortos one bone djoûrnéye. Lès clês, i vont dins l' sud-ouwès'. C'èst Christian Thirion qui s'a brâmint èfwèrci po rèyussi nosse porminâde do 27 di sètimbe 2015. C'èst l' conte di Sâm, on chevalier qui riv'néve dès prumîres crwèsâdes, qui a raminé d'istî, donc, hin, dès poyèdjes dèl bâbe di sint Pîre, èt i-n-aveût minme dès dj'vès d' Marîye. Alôrs, i-n-a si dj'vâ qui n' voléve nin passer l' ru chal, pus lon, èt come c'èsteût-on dj'vâ qui passéve tot costé, il a dit : « C'èst-on sène di Diu, èt chal, dji m' va fé one èglîje. » Ça a stu fêt vès lès-anéyes 1500, qwand èn-Italîye, c'èsteût ç' stîle-là, li stîle rococo. One pirlôdje, èt one pitite chapèle do pèpe, c'èst la valeû. Donc, one pirlôdje, èlle a d'manou è minme pont qu'à s' orijine. Lès visèdjes dès cwate èvanjèlisses sont sculptés so lès panês. Al faîte di l'abat-vwès, on sint Michî tapant djus l' djâle. Li posture di sint Pîre, moussî come on pâpe, èt d'one min li clé èt d' l'ôte li crosse à treûs creûs. Donc ça, c'èst l' posture di sint Pîre, i-n-a li crosse à treûs creûs èt li clé. Là, c'èst cadjolé èt d' stîle rococo. Li feû a distrût one pârtèye do batimint vès l'anéye 1953. Après, il ont fêt dès-ovrèdjes. Èt so l' tins dès-ovrèdjes, one plate pîre a stu spiyî divant l'âté. I-n-a on gayot qui a toûrné so l' plate pîre, paf ! Tot volant mète one novèle, lès-ovrîs, il ont mètou à djoû treûs wahês. One plate pîre, c'èst ça, èlle a stu spiyî, tot volant mète one novèle plate pîre, treûs wahês. Li cwêr, èsteût-ce qu'on pout dîre, c'èsteût li cwêr do curé Dupont, 1765. Donc lès cwêrs sont todi là. Volà, c'èsteût po lès-orijines, lès-ovrèdjes, èt dji m' va lèyî djâzer nosse camarâde Joseph Gauthier, qui va porsûre nosse pitite visite. Mèrci Christian. Mi, dji v' va djâzer dès postures. Alôrs, i-n-a one dîjène, l'âté principâl. Tot-à pô près. Nos-avans sint Sébastyin. Sint Sébastyin, c'èst on nom qu'on c'noche po s' martîre. Sinte Aldegonde. Èles ont totes lès deûs one crosse come dès-èvèques, pace qui c'èst dès-abèsses, èles ont fondé one abèye. Aldegonde a fondé one abèye à Maubeuge. Sint Lorint. Sint Lorint, il èst l' patron, par ègzimpe, è nosse réjion, dèl parwèsse di Grand-Haleû. Sint Lorint, si martîre, ç'a stou, dissèt, disons saint Jean. Saint Jérôme. Saint Augustin. Voilà. Èt il-a lî l' Bîbe, èt Saint Augustin s'a convèrti, èt il-a aprofondi l' Bîbe, èt il-a div'nou li grand Saint Augustin, èvêque d'Hippone. Saint Ambroise, donc, docteur de l'Église, ici qu'il arrive. Son tabernacle, il est en crucifix, bien entendu, et de chaque côté, il y a des dessins avec des anges, et cetera. Impressionnant, èle èst fièstîye pa lès pompîs, mins on pout fièstî avou po lès mârteûs, po lès artificîs, po lès artiyeûs, po lès architèctes, po lès fondeûs, lès pokmans, lès sâlpèteûs, lès pèstîs, lès brèsseûs, lès armurîs, lès platineûs. Lès platineûs èt lès armurîs, c'èst cès qui fyint lès décorâcions so lès fisiks, hin. Lès tchapelîs, lès covreûs, lès maçons, lès houyeûs èt lès tchèp'tîs. Èt pwis on fé dè pwis on siéke. Saint Georges, c'èst on grand mârtîr. Il a brâmint vèyu, on l' conèt pace qu'il a tèrassî on dragon. Èt il a tèrassî on dragon. Èt tot tèrassant on dragon, èt bin, il a sâvé li fèye dè rwè. Pace qui ç' dragon-là, ça s' passe en Libye, payis dandj'reûs, il a dit ça, hin, donc, puisqu'il a falu ofri one djon.ne fèye â dragon. Èt c'èsteût l' fèye dè rwè. Èt ça, c'èsteût li fèye dè rwè, tèrassîye pa on dragon, divins li lac dè Libye, dè Silène, bah, dè Silène, et cetera. Èt bin, Saint Georges, on lî va bin, voilà, on dit, i tèrasse li dragon èt il s'en va, il pleut. Èt bin, Sainte Marguerite, qu'on loumeût Olybrius. A totes fwèces, i v'leût ènnè fé s' feume, ou au mwins si concubine, mins lèye, èle v'la d'morer crustin.ne. Donc, c'èst vraîmint lès tchins d'one min. Èt on l'a travayî, on l'a fêt, on fût cylindrique qui vos vèyez. Donc, c'èst d'one pièce, là. Èt tot ç' qui vos vèyez èst an bwès, èt c'èst on travail da Scholtus. Divins l' r'likêre. On va trover totes sôrtes dè r'likes. On va lès lîre tot pace qui c'èst on pô compliqué. I-gn-a dès tch'vès dè Saint Georges. I-gn-a dèl bâbe dè Saint Pîre. I-gn-a one grande vèrtébe dè Sainte Agathe. Bondjoû vwèssin, dwârmans vos co, dispièrtans, dji vos dîreu mot, dispièrtans, tendre siflet. Bravo, vos toûrs cassez trapper. Aux ursates, gloria in excelsis Deo. Qu'on pèt rin, nos dit-on, passant, qui sont vos-î, mès bèts-èfants, tète la hoste à mine, puisqu'il èst mènestré